NSB ya ver ewta. NSB. Oncî nî di pitî jumî bîya vunê, jumîya vunê. Şima sey î vunê, şima sey î vunê, sey jumî ra vunê, şima ino hacê rê, hîşçê rê. O mana o. Na tey di ro rawuta, çeme la rodeyî, yanî tey, no te us de şino. Te hatra, na mana hatra o, ayne mana de yo yanî. Pet, bê, vîyê, meterse. Yê tey kişta şenik, cayo xorî meşo. Yanî yê de kişta tenik, cayo xorî meşo. Yanî cayo xorî, vunu cayo gufna o, jafra o, cayo ewke zaf a, vunu meşo cayo jafna, cayo gufna, meşo cayo xorî meşo. Pet juyîn meke asyen rew na ewke ayxa serdin a. Ayxa no vunu, yanî cemeda. Ewke serdin a yanî. Pet ha ha ero ez aşene, aşane yanî ayşene, ez ayşene, ez kene, rew asnene, asna kene. Ti zunê rew aşu asyen asna kenî? Tasça tasça ti ayşenî asna kenî yanî? Envay envay, aynîya aynîya ti ayşenî asna kenî? Tîya xorî nîyo, ti yê bin vînenî, ti yê jafno gufna vînenî. Şima zonenî guyê eynî esto, guyê no, yanî cayo ewke huyî royena yanî, huyî vecena. Guyo no gufna, nazî eyo yanî. Weyne, veyne, yanî vina de, de taw vajo, yanî veyne de, veyne, veyne. Ez de rew binde, yanî adayî rê, ade ewke senî ez asna kene, asna. Yanî şima us ewka asnaw kenî, bin ewka asnaw kenî, mîyonê bîya asnaw kenî, şima zaf zaf, yanî aynîya aynîya asnayî şima kenî. Yanî tasça tasça asnayî estê. Pet juyîn ewke awrişa, ewke zuwa, ewke areza. Yanî awrişa no vunu ewke paka yanî, ewke areza, ewke zuwa, yanî arezuwa. Yanî qiş, doğa, tey çin o. Yanî tey de çin o. Tey çin o, tey de çin o. Ez o, yanî doğa, qiş, çî nêvînen, çî nêkene. Pet meşo cayo xorî. Meşo cayo xorî, ca xorî. Hem dûrî, yanî cayo dûrî meşo yanî. Yanî cayo aparan. Asna bike, asna. Bike asnayî. Serd bina eno. O to bina beno, bereno. Pet juyîn, o temam eno. O beno. Ez asnene. Asnawene. Nuenseya şima vînenî, oncî fina weyna pitî cumleya, yanî î awke, yanî aw senî vînenî, se awkîyayî esto, se ewke de esto, se meno, se çin o. Î jumîya vunê, î zunenê, zafî zafî, aynî, î şima, şima gere, î vacê qiseyê eno hensê yenê, şima ino weş muserê, weş vîr kerê. Vîr ra vimarê. Şima memarê, şima nêmusenê. Vengên vimarê, vengên vîr ra mezgê huyî bîya marê, vimarê. Şima us eno hensê beya manerê, vengên biwunerê, o weş o. Vacê newîsê eno hensê ya. Hem nuserê, yanî nueseyî şima aet hema nuserê. Hem şima nuseyîş şima sereşeno, şima depezeno, şima rew vîken vajî, yanî qesî vîrê şima ra rew nêşinê. Mesela şima ino weş hewsena, weş tepişe.